گُزران، مےٚ حظ چھِ بٔچی، مےٚ حظ چھُ محلہٕ کران مدد، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ میٖٹرَس سُمَتھ طاقت واقت کینٛہہ۔ مےٚ حظ چھِ بٔچی ترٛےٚ، مےٚ چھُنہٕ لٔڑکہٕ ؤڑکہٕ کانٛہہ، مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ زیرَس۔ ییٚتٮ۪تھ ہیٚکہِ محلہٕ تہِ میون ؤنِتھ بیانَن۔ مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ میٖٹر مَسا لٲگِو اَسہِ کِہیٖنۍ۔ ترٛٮ۪ن نفرن چھُ آسان گرم، بس۔ وۄنۍ اَسہِ چھِ آسان مٔرڈِ کِس ؤرِیَس تۭر، أسۍ کیٛاہ کَرو؟ بہٕ وَنَے ژےٚ، غریٖب غُربت کیٛاہ کَرِ، کیٛاہ کَرو؟ دِیَن نوکری، اَدٕ کیٛاہ عٲش کٔرِتھ؟ أسۍ چھِ بے کار، أسۍ چھِ بِہِتھ گَرَن منٛز۔ اَہَن حظ، بِلا خۄدایَس پَتہٕ چھِ کَران سیلٕز مےٚ، اَکھ بَچہٕ چھُ کَران سیلٕز مےٚ۔ یَتھ چھُ ناو شاہ مالا نواب بازار، یہِ گوٚو شاہ مال ہسپتال روڈ۔ ییٚتہِ چھِ سٲری جناب غریٖب طبقہٕ، مٔزوٗر طبقہٕ، نہ کہِ مُلٲزِم تیٖتۍ کہِ یِم بَرَن فیٖس۔ بیٚیہِ نمبر دوٚیِم کَتھ، یِم ماجہِ بیٚنہِ کَڑوکھ أسۍ سڑکَن پٮ۪ٹھ، یہِ چھا سٲنِس کٲشِر قومَس اَکھ رونقی؟ کم سے کم سوٗنٛچِو، کوٗتاہ ظُلُم چھُ اَسہِ پٮ۪ٹھ یِوان کرنہٕ، کوٗتاہ۔ نہ چھِ جوانَن بَنان کَتھ کَرٕنۍ، نہ چھِ۔ ییٚلہِ کُنہِ شٔشتٕرَس چھِنہ دَگان، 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 سۄ چھےٚ بَنان جناب پَتہٕ تلوار۔ مہ بَنٲیِو اَسہِ تلوار۔ کیازِ کہِ تُہۍ دِیِو یَتھ قومَس نظر، کۭتیٛاہ ظُلُم آے یَتھ قومَس کرنہٕ۔ تۄہہِ چھو میٲنۍ کَتھ تَران کہِ بیٚیہِ چھُ وَندٕ، بہٕ چھُس مٔزوٗر اَکھ، رۄپیہِ پٔتِم بِل تہِ بَرناے، بہٕ چھُس وَنان دوٚیِم بِل کَپٲرۍ اَنہٕ۔ مگر اَمہِ کھۄتہٕ چھُ سانہِ خٲطرٕ موتٕے بہتر۔ ییٚلہِ اَکھ اِنسان موت رَٹنہٕ خٲطرٕ تیار گژھِ نا، سُہ کَرِ کینٛہہ تہِ۔ بہٕ چھُس، اگرے مےٚ وَنن نا، چانہِ أکِس مَرنہٕ سۭتۍ چھِ یہِ قۄربٲنی، أسۍ دِمو یِمن کانٛہہ آسٲیِش، بہٕ دِمہٕ یَتھ چوکَس منٛز نار پنٛنِس پانَس، صرف ییٚمہِ قومہٕ خٲطرٕ۔ مگر پنٛنِس کٲشِر قومَس چھُس اَکھ أپیٖل کران، نظر ترٛٲیِو سانہِ ماجہِ بیٚنہِ کَمَن سڑکَن پٮ۪ٹھ واژٕ۔ یہِ چھا سانہِ خٲطرٕ شرم کِنہٕ رونقی؟ ژٕ بوے، ژٕ چھُکھ نا مُسلمان؟ ہاں؟ اَسہِ کَتہِ چھا ماجہِ بیٚنہِ؟ أسۍ وَنو ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن پردٕ کٔرِو تہٕ یَپٲرۍ وَنو سڑکَن پٮ۪ٹھ بِہِو۔ شرم سانہِ خٲطرٕ۔ سٲنِس قومَس خٲطرٕ شرم۔ اَسہِ حظ چھُنہٕ کانٛہہ تہِ سہارا۔ مےٚ حظ چھُ خانٛدار گُزران، مےٚ حظ چھِ بٔچی، مےٚ حظ چھُ محلہٕ کران مدد، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ میٖٹرَس سُمَتھ طاقت واقت کینٛہہ۔ مےٚ حظ چھِ بٔچی ترٛےٚ، مےٚ چھُنہٕ لٔڑکہٕ ؤڑکہٕ کانٛہہ، مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ زیرَس۔ ییٚتٮ۪تھ ہیٚکہِ محلہٕ تہِ میون ؤنِتھ بیانَن۔ مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ میٖٹر مَسا لٲگِو اَسہِ کِہیٖنۍ۔ اَسہِ نہ حظ چھُنہٕ گُزر، مےٚ حظ چھُ محلہٕ کران ییٚتٮ۪تھ وٕنکٮ۪س مدد۔ مےٚ حظ چھُ اَکھ بیٛاکھ، یہِ حظ چھُ شاہ مالا نواب بازار۔ اَسہِ حظ چھُ محلہٕ تہِ کران ییٚتٮ۪تھ مدد۔ مےٚ نہ حظ چھُنہٕ کانٛہہ تہِ۔ اہن حظ، میٖٹر آے آز، وۄنۍ آز لاگو۔ أسۍ حظ چھِ وَنان میٖٹر، اَسہِ پَزِ توٚملہٕ پھٔلۍ تِم تہِ کٔرِکھ بنٛد۔ سورُے کوٚرُکھ بنٛد۔ ہر کانٛہہ آیٹم کوٚرُکھ بنٛد۔ ییٚمہِ وِزِ اَسہِ چھُ ہر کانٛہہ چھُ اَسہِ کُلان، یہِ چھُ بوے ییٚتٮ۪تھ، أمِس بٲیِس تہِ چھُنہٕ کانٛہہ سہارا۔ أسۍ حظ چھِ اَمہِ موٗجوٗب درٛامٕتۍ، أسۍ چھِنہٕ درٛامٕتۍ ویٖڈیو بناونہٕ خٲطرٕ اَمہِ موٗجوٗب کہِ اَسہِ گژھِ لِسٹَس کھَسٕنۍ۔ أسۍ حظ چھِ ویٖڈیو اَمہِ کِنۍ تیار بناونہٕ خٲطرٕ، اَسہِ کٔرِو سا ظُلمہٕ ہٹِو۔ تَتھ بارَس منٛز چھِ أسۍ ژَٹُن، کۭتِس کالَس ژَٹُن؟ أمِس دۄہَس چھِ مےٚ 500 رۄپیہِ، 500 رۄپیہِ چھِ مےٚ دۄہَس اِنکَم گَرَس۔ مےٚ چھُ مول اَستھما پیشَنٹ، تُہۍ ہیٚکِو میون گَرٕ ویرِفِکیشَن کٔرِتھ۔ مےٚ لوگُکھ میٖٹَر، مگر بہٕ چھُس مجبوٗر، مےٚ چھُ مٲلِس آکسیٖجَن سِلینڈَر آسان، آکسیٖجَن مِشیٖن آسان چلاوٕنۍ۔ چلو دوستو، میرا یہ آج کا ویڈیو اتنا ہی۔ ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔